Maena ayo ta. Iti tu no ni. Umbu wat iri tu ang palu, iri. Tu ang palu kami na palu. Ay, no, na yung mapitu wala na. Dami takam nyangga ada, na ginawa ku ang mapitu wala. Oh, yan eh. Ayo. Riak lah, ada babarang irun nilang muka tata. Ayo. Asi rawi raya takam kerewena. Balalu kami sanggar mohon pamit diri, hamen istirahat dahulu. Balalu naun nampalus acara selanjutni, bulu kami sarah penu ma naun tuan rumah. Artini kami wadian istirahat dahulu lah, pang malu. Rekenani hang kadiaman kami wadian sanggar istirahat ina, aru lewu hi anta ngiru. Ama Erik, rekenani mu eau naun ngatet kawan kupi gula, eau kawan teh, kawan wadai, puang malu. Biar sesusu sikap puang malu lah. Iya. Iya. Aku lah, yu, balanya ni, musnah. Balalu, ayo, sadang dulu, kami nutup. Aku balalu kami, ma komandan ku, silakan, hanyu buru pitawanan ku. Terima kasih. Kira-kira pukul sabu aku ya, ya, nih. Aku betul hang Yo sa buhat malamiti. Bukay tilangan. Di ko buro, kami pa na pa do. Di ko dama sa musi sungkay. Buka pa, pinto jamun sa sarabala sila pita. Artini kesempatan ma kami sanggar komandan kata wilayah uma, artini hawuang bagian, artini karayat, artini naun keluarga besar haiti hawuang bagian pemenuhan hukum adat, artini hang kesempatan kada kamalem ina. Dunia memang sengaja aku here pada hulu ni, jung mangkuk, amun sa aku di jung mangkuk, bu satuk iti bugali sakit. Jeru ni tengah amau na. Elah, bakalah. Kude, asal jadi artini palaminan, anu, di gerbang palaminan, anu, rakit, bunge plastiknya. Hari kunu kuta tamam karugian ulah. Gitu ya, upi, tengah amau, bu, elah, ada lagi mangkuk kalau mau. Aduh, apa yang santuk, ya, sana ma santuk. Iri, hanye. Nah, remote bawa ya, ru. Kuna hanyu dami, kudi narangan, bulan madu, palus masih, ya. Ya, saya masih. Aneh. Nah, iya, iya, harus. Bilang, "Bawa lagi, takam masih?" Nah, iya, iya, harus ada. Nah, soalnya biasanya dia ikut harus sama, deh, kalau banget ya, lah. Iya. Ayo, kalau sudah tadi, kalau takam renah, satu lu takam nanti nih. Ni papuan raga-raga, anak umpit ngaon salai. Surung sana taka jukung Jawa, pipi umak lali lala. Silakan. Bujur. Baik, tepuk tangan yang meriah buat pangantin upu takam ya. Ya. Aduh, sa ku ngantung na ambung yen lah, deh, huyu ku laku kerawah, ya. Artini, salamat kamalem, Dawari. Mohon berdiri sebentar, gerak. Siap, bermasker, jama upu ti, itu nih. Ya, hanye. Artini, hehe, puang hampe ya nih, mikrofon ini aku kai nunti hanye, meru hampe puang. Awat kasar. Die terweh haut naan anti covid, ya, ganta aku ma Hayaping, dami hanyu wuah covid, waku naan minyak bintang, aman. Ya. Nih, artini kalaawe, Danti? Nih, daina aku bagawi, erang letik ndre aku, hanyu nak. Balalu kalaawe, artini perasaan nu kamalem ina, nih, itu malakukan narangan, aneh. Ya, ya. Nih, artini awat hanyu iwara, kalaawe nanam ni. Kok senang kan, gitu? Iya. Ada sih kan bermodal sanang, puang na bibit, anak ulu. Sanang, aneh, artini ru, aya. Salam sehat, re, Dawari, ya, ya. Puang malu, na, pasak lagi. Hanye, duduk, gerak, ya. Polisi India, ya, itu lah polisi honor, pangkat ru, gaji jenderal sih, pegamat. Ya, kamarawe ini lang, haut rapelan, re, bulan, perlu narangan, hanye, matei aku. Ya, sa aku puang, hanye modal silang, matei aku. Aku salenga pakarasa iti, Jona aku, antuni aku ya mintan biaka, mintan kadiki, darah iti, salenga hanyu. Hanyu, amput na niya taku, sarantang mukai yata, aneh. Dawari, matei aku. Ya, ya, re tangkat nila, antuni nila mula, ya, mula, wa, iya, ila, wa, re tangkat, re rumah. Magun musuna ri Hayaping din. Balalu aku hamen memperkenalkan diri. Aku ina teka Hayaping, Kecamatan Awang. Hi, Kabupaten Barito Timur, Provinsi Kalimantan Tengah, Ibu Kota Negara Jakarta, Indonesia. Hi, lengkap, aku ina, ya, kekek, teka Hayaping lah. Ya. Buli iti wajuris ni ang ina. Ya. Ya. Ina, antuni guru ku, hi Pacu sina guru ku. Hi, mantan guru. Pak, iti bangun anak buah, taati jari ulut, ngawat. Ya, ya. Ya, ayo, ne, kenapa ya mesti jadi Allah? Iti, antuni, ya, artini, ha, sa naan pabutit, babureh, Pak. Kalah hanyu, Pak, golongan 4A, ya. Bulu ihi, dami naan wuah corona, langsung apung bapak ina, langsung laku BLT, langsung lah. Biar taati puang malu. Ya, amun aku nih, haut ami nih. Aku nih, BLT nih, langsung bangkit, langsung timbang. Udi ipantat inun nih. Aku. Balalu aku ina, antuni ha pangusaha, dagang kenah, sa awe naun daerah Paku Beto, daerah Kalamus sekitarni, ganta aku ma Hayaping, aku dagang kenah, kenah kakapar, kenah kawan patin, kenah tuku, kenah kawan inun masam. Lengkap agen kenah hang Kabupaten Barito Timur ina, lah. Sa awe hamen mesen, siap, ndre aku. Balalu aku hamen permisi butit. Ya, biar aku ina bujang tengah, hahi, karasanan ngalap aku jari nantu, neu ku pada. Maka malu si permisi. Permisi babutit. Aduh. Ayo, aku main riak dulu, die aku ulun suci burni, wirat mitu waru ina ni, de hawan kabahinga, upang kule nyame hanyu, Danti iti. Ya, hengau, nona lelek tamam iti. Ya, aku nang mitu, umalimina deh. Ya, isa sa calon berangan, uri mantan pacarku sadi, itu marayu kerasa. Ahengku, bahongku, macam lagi iko, hanyu calon nona pendeta, aneh. Aneh, pendeta sinon, pendeta aneh. Kuna sa hanyu khotbah, dami sabutit-butit, hanyu lah doa ni selamat tangan di, selamat tangan Yesus, di tangan Yesus. Kidung Jemaat, Madah Bakti nomor 300, rohnya. Ya, hanyu punah. Ada hanyu, biasa ku ina Musa S.Ag., sarjana alam gaib. Bubutit itu na, kalau memang. Kaiti, bangun daket lah usaha. Ya, ya. Pagamat dulu. Ya, ujuk-ujuk ni aku sawer deh. Ya, mak, ya, gitu nyeru, ya. Matei, itu matei panajikat ni deh. Baik, aku hamen hanriak dulu, sina erang pitus, bulu naun nginung, tanya kisah seorang pro player Barito Timur, nilang aku, ekat paling manuwu upu hang iti. Dinamuskan ini, Musa komandan kami naik, kata mau janggut, ih, dami hari raya Idul Fitri, ina ulu kambing bersama Lis, ulun jijik. Ayo, mungkin ya, aku hanriak dulu. Amun si wawure kena salah. Apa ya pesantai? Hanyu ngari salah, pesantai. Ini biar mais ina, suna babutit. Nah, salah, ya, nyuli. Ayo, mungkin ya lah. Aku hamen riak dulu. Riak, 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 rawen pusuk soko nyampuran rawen sarai, amun naan warga paku sauras arai. Ayo, alap aku ina, ajari nantu, ya, ya. Korkuti yang sama. Mula luput ayak ina apa yang ngunting. Esurat tu tukur me wula. Oh ya. Ya. Ama Janah Jari. Bulu iye nang teka Janah, teka Dorong sekitarnya, Janah Jari sekitarnya. Iye wa aken umpu wula, bulu ina ya semet. Ya, iri si pasemet ni. Balalu hanye ina Sisi ngaran ni. Teka desa Tunjur alias Dorong. Bulu silakan, sayang lah. Ya, rekenan ni mah. Ada begitu mah, ngaranku Sesi, neng lah. Ya. Follow IG ku lah. Sesiliani_Bokar. Follow Facebook ni Sesiliani, ya, sana lah. Foto aku menarik lah. Follow lah. Aku mantu selamat kamalem, selamat kumpul andi kami, sanggar Komandan. Ya, kerasanan hang ina amin acara lagi. Iyo, alam kami lah. Ya, alam play. Kami sanggar, ya, pada sapu. Aku pala sumet lah. Ya, sumet. Ya, itu sumet. Erang kiwa, aku bintang di mana. Jaja kami anak kesenian, pindah khusus seni tari. Pasar, hot panas, market pasar. Jadi arti ni Pasar Panas, ya. Amun iti, ina sa desa Bamban, ya. Awatnya komandan dia. Awat, desa Bamban. Ya, ina teka Banyu Landas, ranu itun. Ya, ina mantan pacarku, tuh, ya. Matei, kawani. Ya. Ya. Sawenan here Hendriak yang mana? Yang ini. Ayo, maju, butet. Ini. Oh, matei aku sa bae ina nung ngarawa sa kais nu mata mu. Hanyu la, amun sadi, tarani barabut ulun ngatilau susu, hanyu sa dina kapit kursi. Niya kai ri potongan tenga. Narangan bae aku hanyu, antai munuk. Silakan, sayang. Narakami malaya urang, igantan ku diri. Narakami malaya amu, igantan ku paimuna. Ya, kembali lagi nomor 3 ya. Maju sedikit deh, ke sini lagi biar tarang. Hanye winai matan. He, ina mah pula kenai lah. Amun aku kahaba darangan macam wawei ina, matei aku lagi rakat mamai titik lepon nyukining. Ni sama wawei iti, watan. Muta inun hanye deh. Bama sa lewu. Matei. Ina antar ni here dayu. Murik wawei ina. Maka sa hanye, hanye maksudnya murik hanye. Saya kok maka sa latu model senang. Hanye ina sa murik ni ro. Naun salah paham, ele be aku. Amun iti, hanye ina daerah Kundik ni ro. Kilometer 42 bagawi. Ya, kalau deh semalam habis gila nang ini. Ya, sadi termasuk Kayu Tangi, hanye ina. Nih, habe suret. Hati, ingat ro. Iya, hanye nang dulu nih masuk Kayu Tangi, sadi. Ya, haut kawan gereja, kawan here pastor, here pendeta, ya, wadian, haut ngubat, puang nu, puang mempan deh, hanye ina rapui, mamai, anu, rakan-rakan kakal ni, oi, sadi. Hoyo, ya, pendeta, turun, kada mau. Beliau ustad, turun, kada mau, sika. Ya, wadian ini antong sika, kada mau. Apa mau babi, mau balian nih. Ya, balalu si Siti, habi pendeta. Nenang hang amau kayu, ya, pendeta. Demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya, ya, paminau. Hawei nun, saya here, hanyu minau. Ha, ya nun, saya pastor, nen. Dami sewa ni amun kada turun saya tebang, matei iku nun. Ayo sayang lah. Akai. O inun, si Intai, matei. Tau sama ku pe ulun sampai wangun. Ada harap naun eo penu pijarawan S.Ag., sarjana alam gaib, nah. Jalan ya ulun, jalan ya ulun, kuya tati kami na masih ting-ting. Ada yang baru semeriak. Jika kami merupakan penyakit lumia, keluaran ke tanah Jawa. Jajah kami anak kesenian, tina khusus seni tari. Dela dale petakuran, petakuran ha iring ume. Puang daya kami ngantilau amas intan, tapi kami ngantilau putiri wurung jue. Kairo lengan ni dantilah. Ya, katok dulu. Toyo, ya. Beto, silakan berdiri, maiti. Silakan dulu, maina. Ampan karasa, hanyu sebagai Mamamia kami, darangan hi Boyanto, hi TK Kecamatan Awang, bagalar hi Itak Derol, alias Ibu Ida Laila. Ya. Kalau aku hamen nyarah ma guru pituananku, silakan Bapak Ebi Lerantoni, AMB, ABRI masuk desa. Terima kasih. Una galis daya ni budak. Naun tau ma sanggar, ma sanggar tau galis daya ni. Pero ni, jadi dasar satu api, pakai amas tu dengan merah sebaya hai kami nyan ni bau kasak kami nyang tau. Balalu desa satria haut kami saraba ganap, saraba langkap, patria haut memang kami orang lubuk beri kalau tidak lentuh, memang kami boleh nadap kami jerat lanyat. Bulagi erang hila rawe makis kami hamen patung tuti, talang itu betul. Inung tuntang pinukia sanruk hayuk, inung kami rariwan hawi ingat ninjaku. Erang hila kunang menyiangan lengan. Pangatru emakis tuai lungai ratu yen leu. ante kam kata tuhan yang kata kata ya et na tere here badian taru wanyi belum masa kata tere jure dengan pet presento pelanya met apa kurang salang yang dalam sakuayu here saya tahu mengantar menguntilah tahu hari dengan dia langit keliparan rau atri pakai mengantar menguntilau atri amas kesinian mira kegiatan anak nangis aku belum ngajarai bahwa atri tekam nyerah sepenuh Jadi Bang, hanyu sa yang iba, hanyu nak nila pendamping hidupnu Bang. Lain Bang. Kalawe sa ciri-cirinya pendamping hidupnu Bang? Inangkah naan wulu ni, pada wulu ni Bang, kalawe ciri-ciri? Inangkah mate epat Bang, kalawe Bang? Kalawe, kalawe. Sa punya Bang wulu-wulu ni nen? Oh, naun amun ngantara lagi, antara isa naan wulun ulu lah. Sabasing mahi ada lain. Jadi lain na Bang? Lain. Jadi iyo, amun ibarat lah goro aku nanti ma hanyu dulu ada. Iyo, iya. Geser-geser sedikit gerak, geser ma higa sesero. Hanyu iyo. Hie sa ngaran? Iya. Hie? Lia. Hi Lia. Aku kai ipuso ngaranku sa naun haut taru, naun sa kujampa aku. Nya ku ite nya layu naun hi kutu gitik nyari iru. Iya. Pakenani iru. Hie ngaran nu hi Lia ne. Ngaranku lah hi Lio. Are maka. Hanyu sa higa, hanyu nak nila pendamping hidupnu iru. Lain. Lain. Ini sama kok. Lain. Ari, lain pada. Jadi, RRS sampai ngatu lain, aku pertama terus tika memang laksir lain kira, dai hi inan Mamamia kami na. Aru, darangan itu kung palu ya. Hinang kihi ini kami nya kadinung tas na. Pire sa ina dia kami di telu ma hanyu lah. Iya, iya. Masih sakula sa hanyu? Haut lulus. Haut lulus. Sameh, terus ku pada haut lulus. Kenapa? Iya, sa uka masker nama butit. Hamen kadinung. Hai naun, tau main ada. Uka lah butit. Iya, iya, lamit. Naun kayati. Tau sa mulek kayati lagi. Iya. Haut lulus sana? Pire sa umur? 18. 18. Kamian yung ulang tahun jampa aku? Akau. Hai nu, sa taun ma hau. Wulan pire, tanggal pire? Bulan 11, tanggal 15 Februari. Inan, ihi, kunan hadiah ma hanyu, walaupun talambat. Jari, tegei dulu sa sina. Tas na. Ada sa duit iti dia, sa duit. Dinung sa duit. Jari, tarime ina dulu. Iya, iri pakai nami ni kan pupur ginsu. Ya, ya, kenan ya. Itu lah ngaran kunen Helio. Iya. Iya. Bata ba yun? Salam sehat tarus. Iya. Salam sehat dulu, Bang. Salam sehat dulu, ating pengantin. Iya. Iya. Hati-hati kau naik ke tangga, nanti jatuh terkena kaca. Kita berdua tidak boleh bermain cinta, nanti jatuh air mata. Baik, sasar maiti, dawari lah. Arti ni ina, anti lah kami wurung jue, ya anu ne selain jari sa sina. Hi naan boneka nelang Mickey Mouse wan ina. Hiyai. Amun ina, ya wurung jue ina, sa dinungku, wurung umpit sa sina. Jadi kaina dawari lah. Arti ni, antuh teung samat paria, hawat sanda kulit dulu ma ina, hanye sa puang ina hengau namuan welum, nake nerau. Lain, kawaya. Ada sa hanyu kawaya-kawaya. Sa Siti sa 45 taun umur ni. Ya. Lain, nane dawari. Pong, inbox sendiri aku. Bulu aku hamen nerau sa anak amu ku ma ina, hanyu Diang Igal Jue. Ma ina. Hanye sa dinungku kanya-kanya, dinungku hamen bewa ma ina. Ono, ada padi. Sa dua. Iyuh, so ka babutit, mas kere dalo. Tau, sama-sama ni puang dine. Tau, ada sabuli sa sangit-sangit. Aku kai nunti, bujur sa hang higa ni dine sebagai pendamping hidup nu? Lain. Iya. Ari aku patau matus ningkan emang naksir nelang ngira, daya iri naan mamiya kami. Naan ku ampudi hanyu, iri aku kai ngami nutsin atuhan ni ma hanyu. Tas iri ma hanyu makai kenangan. Iri bulu naan amplop ma hanyu tika pengantin upu baya pengantin wawei, tulung tarime lah. Bulu naan syair untuk kita berdua. Hati-hati kau naik ke tangga, nanti jatuh terkena kaca. Kita dua tidak boleh bermain cinta karena kita sama wanita. Iru, kedua sa. Baik, dawari, bulu hang rueh kami nunti lagi. Ya, ina ka masker puang malu. Arti ni isa pertama runiin pradewasa kira kuan. Haut menginjak remaja. Sika huan antuh nu, ini belum cukup umur sewa walas tahun nane. Cukup sika ni, ya, asal bagatepi, yu. Hiyai, nyamai daranganku sa karoi ngandru. Balalu yang pertama, amun huyu ngandru nuwet, mau pasar inun masam, gala gawian ni sansaman, balalu galis-galis hangit. Pangandru nane huang susuk. Bulu amun si Siti, ising kami, amun bahasa Inggris ni ru big beautiful. Ya, arti ni ru besar cantik, sa sina, wala hanyu diang, ya ni lah. Ni, hau, sa pengantin. Balalu awat hanyu nuleh sa sina, aku pakarasa ma ina, darangan ulun atau puang lah. Ni, sika hanyu tanggung jawab dawari lah. Inun ina dawari hengau nu namuan welum sa puang, teka taati hampe kalalawah ni, katakan dengan sejujur-jujurnya. Lain. Awa inun sa lain, awat alasan ni da inun. Ada mo nang lain, ini dinungku. Awes kadinung remote, sa ma iri bamasker. Awe ra ramang pengantin upu ina. Amira napate pengantin upu ina. Ada, ada, awes, awat uga. Hai diang, awat uga masker. Help me, please. Open the mask, you. Yang tau inun sina nu, mandru bahasa Inggris aku sa patau mabali iru sadi. Ya, balwa lima sa maksud ni. Ya, arti ni hanye sa lu puang sa sina, arti hanyu lentah kadinung remote ni, hanyu dawari. Dasar. Lain, da inun. Lain sa remote ni, lain sa lain. Sa lain sa remote, kai ngantau lain, enggo, kayu ni ani kadinung kasi aku na. Matei na aku, dawari ku. Ya. Ari aku permisi lah. Ada si kering luar le lah. Mas ngami ani pe hanyu. Iya. Arti ni aku permisi ma hanyu dawari lah nunti ma hanye. Inun pertama-tama aku ngantuh hanyu, inun hanyu bujang sa badarangan jampa ku. Ada bujang, aku ti. Aku pada bujang. Mara. Wah, ini piwang jue ina matapi sa sina. Matei aku. Arti ni nyameh lagu Ahmad Dhani iru, cinta bisa bertepuk sebelah tangan, bulu aku hamen nunti ma hanyu, dawari lah. Ani, arti ni hanye sa puang, hanyu ina hengau namuan welum, pakai upu baju mariang erang awe, selu mamai pipik hang higa hanyu ina, hanye sa puang. Antuh, katakan dengan sejujur-jujurnya. Tidak lain. Tidak lain, hanye. Udah kabeh sa hanyu dawari. Ulit ka lang mo sa? Wah ina sa produk sa kayu. Maksud ni, aja aku kihamen, ari matei ina pada. Daerah pulau kisih tau tari, aman demi wawei kaiti aku. Balalu aku puang tau mutus tika nimang naksir ni ari ngakira. Daya haut katarangan here rueh sa mula lain. Balalu aku hamen nyarah ma hanyu sabagai gantang panakar dasing panimang hang kamalem ina. Balalu aku nyarah ma hanyu. Silakan Ibu Rini. Terima kasih. Oke, sa mula lain, takam uras karengei, balalu aku hamen nunti ma hanyu dawari. Kalaawe sa ciri-ciri ni, arti niru, sa sunien haut rumis, eau bamate epat, eau badipet, pagar, mahi lain, wulu ina, sa buah-buah babutit, lain jua. Balalu kalaawe sa calon nu ru, kalaawe ciri-ciri, ampan kami nganti lawan mantra die, terakhir, jurus kanuragan kami nakaluar. Sa jalan kawan lewu. Alam kawan lewu. Ada masalah dari kumpul, narangan dari kumpul. Kemudian kawan lewu aneh, baik aman kaya. Nyata ni, kawan lewu aneh ti rasa anu, ingun ni aneh ti. Ayo, oke, mau kaya. Balalu aku hamen ngampuni hanyu, hapang malu naungkar masker. Aku pakut masker, kiri puang ku ngami tas segah iti. Ya, hanyu dawari. Rekenani. Inun hanyu, na pire sa umur, japa taru ku taati. Alay sabalum jatuh, sa. Sing atu. Pire sa umur nu taati? 20. 20. Aku haut nyungkat 25 taun. Manurut BKKBN, amun haut 20, 25 taun niru, iyuh haut mana-mana. Balalu berumah tangga, cukup anak kita cuma dua saja. Menurut BKKBN, amun malabihi, hapu malu dia tarawih lah. Ya, dan tanah mah ya, ping dia lah. Ya, taru nasa ku, jampa ku. Wah. Hari here aniku ulun paku betu ina ga ngari badai, ngari dek badai kepanan sarang semut, sarang inun ku pakataru, sarang semut aneh. Sarang misi, kenya iru. Balalu ngari badai bayak si siti, enten ani upu ina, bos. Ya, ya. Inun neh? Aji duit gen na pasang ngalap ulu, inun masam haut ni. Balalu awat hanyu narime, andrei sapada ni. Kasi sa duit. Awat hanyu narime duit, wunge duit ina, balalu pakai atei palat nu sa maeh, hanyu ngitung kami. Sapada. Yan, pakai atei palat sa maeh, hanyu ngitung kami sulit ibulian riak karelungan, balalu dinung kawan wadian bawo ina. Kan aku isa paling manabu. Ya, teke dulu ina, sayang. Ya, ina tas ni, pakai ni nyimu Madah Bakti ma gereja. Ya, ayo, salam sehat terus, terus. Hanyu maharung pada, salam sehat. Ayo, okay, excuse me, you go on the back, oh, follow me. Okay, you, oh, follow me. Maju ma muka. Pakataru bahasa Inggris ya iti. Silakan maharung. Japa taru ku kalaawe mu ina, arti niru, hanyu pakai hengau ku naman welum. Susuk puang, dera na ulit. Hoy. Ada, sayu pada huluk puang. Matei aku. Iya, sa ngaran nu, dawari? Yari. Yeri, Yeri. Yari, pakai A. Yari. Oo, matei. Sa dede po mo. Nyampe pun si gabuk ku anu na dia. Balalu aku hamen riak dulu, naan syair untuk kita berdua lah. Ya. Oke, tas. Anak tupai makan jambu, makan jambu ku sisa sembilan, andai si Yari menjadi istriku, akan kugendong naik rembulan. Ya. Ari lah, permisi lah itu. Amun hani iru haut jelaskan, arti ni nyaukur rama papan tulis ru. Bahwa katawa hertero lain, bahwa ini kami na kakira aku, sadak ni si Yari, teman ni. Tala pe, emang ru, na memang ina, sa hengau nanam buat welum nu. Lain dawari, ya, kung sa kanya di bajuku? Kaya sa akin antara. Indra lagi ngantara, ayo, kuman dia. Balalu aku tuh hala, mananti matuhi lah. Bahwa segala sesuatu memang makanya. Nah, jadi mana yang sering ngalahin, ya, ini hanya seperti tanggung jawab. Aneh, berarti ya nampi hala, kalau lain nampi hala, uras, balalu nanti lah, aku lah, kan. Ari, permisi lah. Balalu kaiti, itu lah, ya, ini lain. Aku pada pakarasa, dia soal perasaan, kan, paling detail, nah, nang welum mau. Takam pakarasa segala sesuatu niru, kan. Balalu aku nanumbi, ya, ini lain, kan, ya. Tawe hang anu, yang lain. Ya, amun ina, ya, pangantin upu ti, iyuh ma anak. Hal iyuh, mana nu, jadi kaiti. Aku puang tau mutus tika nimang naksir here ina, deh, here rueh lain. Kude aku nasi kata tetap manyarah ma hanyu. Atau ina ketu, hari atau awat na ibara sabujur-bujur ni tu. Tara kami wadian naan permohonan maaf kami, here keluarga, hanyu haut tapu nenei ma ina, dan ucapan terima kasih here ma hanyu haut pada aku nenei ma ina. Puang dia nanti daya dina, amun hanyu heru, puang, puang here. Ahing ni sa aku apa nalait nuli hanyu. Aku takut nalait nuli hanyu. Balalu hang iti, tarime nu dulu sampluk. Balalu tarime nu, aku bodoh, nganu itali anu. Tarime nu sa siti atei nandi tangan terbuka sebagai kenang-kenangan ka pihak keluarga dan kami wadian lah. Tangan ramai lagi. Artinya, baik-baik sama mak, main aneh. Ma, permisi dulu, ma, lah itu tuh kami ngene ya. Balalu kaiti, ayo, salam sehat takam dulu. Ayo, ayo. Hari pengantin lagi tuh, laku. Ayo, aku ngatet dulu. Aku teh sama lu coba, yo, nalait nama nuli hanye. Ya, ya. Tulak iya sampi ume, papalusan sana kali itampun, wajar tuu hanye purna rime, hanye purna rime, daya hanye haut na nampun. Ay, Almaske nantau sekilas, sa kaiti naan tau wulu, wulu sama itu. Kamu bisa aja kerasa. Ayo, warga ini silakan. Ayo, anak puna pendeta tidak nu. Abang itu munyu kayo kena takam, mati kalawe ini cara wahyu Alkitab. Kalawe cara dia nyo cerita sampai seorang ibu pendeta na dua hamen maknanya. Kalawe ya ni. Ari pamalu, satu sama nanti takam ketua sama karasa. Tik-tik dan kiak-kiak itu nih, iya, karasa ini kalau tenor. Nah, ini kalau karasa main patroli dia, ngajar hanyu, kalawe cara pendekatan pendeta. Iya. Lah, lah. Aku pertama dapat ya. Ya. Di dalam wahyu oleh pangataru, kira. Mana taun lah. Oh, erang taun labih. Kan iya, sasila. Dengan aku salah wahyu nang masam ayat Alkitab, atiri sampai ibu pendeta nanggul lo, atiri perasaan ya. Berarti modal-modal kan ya? Ayo, jadi basar kami ya, artinya kalau lagi takam nanti. Saya main kami sekali enak. Ayo, apa ini oke, yang oke dasar hanyu CCTV, remote pas puna sa aneh. Jadi, panghala kami bulu nanti mainnya. Iya, iya. Pangeran hingka kami hiti, naun hai, naun kami pada manari. Buat tadi, saya hanya pada manari lagi kami hiti. Nanti iti takam sampai ka terus ya. Atiri lawah haut hari ya, nganak rueh, atiri ya, aneh. Naman atiri, iru haut nganak rueh, buat ati, nang lagi hanyu nyamuk, atiri gunaan padu kuda. Jadi, pengakuan atiri hingka pihak calon pengantin upu dasar bujur ngantuh hanyu. Remote ni dasar setengah, ya itu. Kalawe atiri menurut hanyu bujur, siapa dah atiri? Hanyu na sebagai belahan jiwa pujaan. Atiri, suara aku nanti, kalawe atiri kisah ari hanyu, apa ni mana ini kisah, kan, ya. Atiri hamen pada takam sameh karasa, kalawe sa inun pendekatan ni kalawe lah, pangataru keliru, ayat sa kalawe itu. Pangataru. Pangataru ni, apa le? Bahengau dulu. Apa? Bahengau dulu. Memang kalau lawan kata. Tapi mungkin ada jodoh kalah. Lawan pangataru, iya, sana, no, antara manro, ya. Ayo, ngomong aja. Tapi apalagi ruan ni jodoh tidak akan ke mana, sadira pakai ngaun ngarat ni bulu are, ibu. Erang taun naan nina haut katini rueh, atini naan suatu, atini getaran-getaran ni rueh. Iya, ina aku senang ayat Alkitab ni pakai kita mudah susah atei naru, ibu. Dasar bujur atini erang taun labih naun atini bapacaran, saat taun nang takam tati iru. Dua pangengau sa haut lawah. Atini bulu pangengau, ibu, atini kesalina, atini. Naun rueh hang kesempatan ina, atini haut. Ma atini mengikrar ke janji suci kalian berdua, atini hang kesempatan ina. Iya, boleh aku memastikan, ni jujur sa. Pada lah bola ati hanyu erang kulun wae sebagai pendamping welum, matina andri-andri ini, teka pananda iru nene, aku taka iya nene, lawah hara iru hara nene, ku payu-payu ru nene, hampe tati jam kena atiri hanyu panalu, atiri kadi nu remote nu, jujur sa atiri hanyu lah sebagai pendamping welum, belahan jiwa, pujaan atei, sana andri-andri ini teka pananda wae jam tadi, amat hanyu ibarat. Are sa jujur-jujur ri. Hanyu tu. Hanyu tu. Tau ini. Ada dah mau selengat tu, mang, aja ini. Ya, kami tau saja ya. Hanyu tu. Inun cinta sa die upu hadapan kita. Cinta dalam kalawe lah. Aku ini mahage sangat kata dia. Pengetahuan dari seorang ibu pendeta, apa pada lain ni mahage. Ini pun aku mahage, buat apa aja aku? Ini jari sa bujur hanyu lah, atiri belanja. Jari atini haut kata telu katemu kereni, atini pengakuan here rueh, atini haut bujur sameh-sameh ngantuh atini here rueh, atini sebagai atini bisa berbahagia hingga sepegat kada pemalamina. Kalawe hanyu penuh, nah, atini ngatet hampe ma hengau nana. Aku lamun nampe ma ibu iti, ibu nah, ibu pendeta. Iti naan pesen itak kakah here rueh hunien. Yai, aru teka Maruga, mahe teka hingan kakah dan di. Yai, hanye isa, hanye, memang iya, jalan tu. Iya, amun kahye, maju babutit naun rueh. Balalu kaina lengan ni. Nyameh wuang Alkitab iru naan nas, Matius 7 ayat 7. Maaf, puang ta ina, Ibu Pendeta, ina sa wadian alias dukun, sisin rahina. Bapak nih, ya, ayo neh, wadian dukun, garis miring. Ya, bahasa Indonesia. Balalu ina pesen ya kakah ni. Balalu kaiti, artini apabila naan suatu momongan, die naun rueh haut kaiyuh baanak batukui, balalu artini kaina. Apabila gena iru kakan artini, balalu hanye iru tau kakan inun. Apa, ina kan apabila. Ina apabila suatu saat naun rueh inun sayo pakon bana. Ari, nyameh Bapak Abraham, Bapak Abraham iru kan artini beranak cuculah seperti pasir di langit, bintang di laut. Ay, tong na pasah ang baca Alkitab, puang suah sekolah minggu aku nanti. Hei, itung na dukun, balalu kaiti. Apabila naun rueh, ina apabila artini naun rueh naan momongan, suatu momongan, naan anak tukui, balalu apabila gena irung yak, berarti kakan. Ay, sesu, sesu bakal ya, mana? Ya, rengei nang pendeta. Jadi bahasa Pangunraun itulah artini kaagungan takam ulun Dayak Maanyan. Balalu kamang ni saruku-ruku, ku kamang tamani, tatetuk manyau gumu sa nga pinang mangi. Kamang ni saruku-ruku, ku kamang ni kalayar, tatetuk manyau gumu ka, sa nga pinang mangar. Kurgiti inang-inang tai mairi, amirue na mudi kalawa munang salulung na untuk mga mawidi. Kurgiti inang-inang yata mantayu, amirue na mudi kalawa munang salulung na untuk alam waliku. Mudi mapapuru ulu, matak mga sita, mudi mamilang ulu, matak mga ulu. Yata puyak kuliah, tayo pala kanyaran, kuliah kamuriat, akti insan salulung. Atini ina doa dan atini harapan takam katuluh, mudah-mudahan welum naun ngarah kapamai bayu, kapamai takam balalu bayu-bayu, iru atini kala adiau ni luput ayo tapinang sudah getek. Atini mudah-mudahan welum naun selalu naberkati daya anak-anak takam pananti muka taka tarima kalawah. Atini mun sa pumesek ma atini Ibu Pendeta, ha diri serasa ni isa bujur ni. Iru hanye atini takam ina, takam katuluh. Atini isa pertama iru memang atini hawuang pamelum takam hawuang dunia, ina takam sebagai murunsia, isa pertama iru takutlah akan Tuhan. Aneh, Bu, aneh. Balalu sa karueh, atini terapkanlah hukum kasih hawuang pamelum takam. Iru aneh hukum yang utama dan terutama, aneh, Bu. Soalnya ibarat main itu ya. Masih wah lagi, ya aku ibarat main. Amin. Awin na, kabang. Wala. Gawin na, ibu na manusia awin. Dalam repot bisa. Memang sih jadi pun ibarat takam sama-sama kan. Ya, itu atini bukan oleh Hermin, atini terapkan hukum kasih. Atini antara sepasang suami istri, atini pada darangan, selalu atini menerapkan hukum kasih. Andri ineh amah, andri keluarga besar, andri kawan hengau dan katuluh ni, iru sa hukum utama, iru di atas segala hukum, iru hukum kasih. Iru uang kita kan, Bu? Kata nih. Berarti mau apa kono? Balalu sa katelu, jadilah garam dan terang dunia. Atini ma naun rueh, atini ma pamelum naun rueh. Sa pertama naun badarangan, atini jadilah garam dan terang dunia. Jadilah contoh sameh ni. Atini antara pihak atini mempelai barueh, atini sepasang suami istri, atini sameh-sameh atini tau menjadi garam dan terang. Jadi atini jadi contoh sameh ni. Naun rueh pada berbahtera rumah tangga, menjalani bahtera rumah tangga, pada jadi contoh sameh ni ma ulun rama. Iru hanye, iru saat ini, telu iru sa ta tira kuma takam katuluh. Jadi, mungkin die, die Ibu Pendeta, si sikat lengan ni die, iru sering tugas kalau ayat-mengayat kira die ni ma kadua mempelai atini kaiti. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Wuang pamelum naun rueh taati muka tadi ma kalawah. Iru harapan kami katuluh, atini uras ineh amah, juga ma pelaksana, atini kawan tuntunan rama lawatan wahai, atini uras hawi ma iti, uras ngami sokongan dan juga atini dukungan ma naun rueh. Atini kaarayen here, atini kaarayen naun pada, atini jari kaarayen takam katuluh, atini hang kesempatan karena kamalem ni, kebahagiaan naun hang kamalem ina jari kebahagiaan kami pada katuluh hang iti. Iru atini ma calon mempelai barueh, balalu kami di atas iru haut, iru atini naun haut serba genap serba lengkap. Mai pinokulang awe pinokipa, atini haut tau herai ngapat kapradu undru ngejar karayawan, ngapat dalam siteri ngejar kamang munyepun, haut tau herai bayar hukum mana adat. Atini haut, atini hiling nak ulan layo, atini kami iru dan mas, atini haut batu kataya di anak nangis, atini dalam jajar di bung sulung ngai erai. Balalu takam kitatep kita lanyak nanya reh bung sulung ngai kurut. Atini maharung, atini kapalang kagung. Balalu takam hingka sanggar, atini naan hingka andrau, atini tanyakin sa kami. Balalu die natutup andri atraksi wadian bulat. Ina sebagai penampilan terakhir kami, atini wadian bulat. Atini sebagai simbol pada atini harapan takam mau kebulatan tekad naun rueh dalam menjalani ibadah. Ya, jalan-jalan ke Kotabaru, jangan lupa beli kembang kuning melati, selamat menempuh hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Sudah diatur pandai bergaya. Kalau kita di masa muda jangan luntur sampai tua. Hampe jam taati, kalau penampilan kami naan hala basa, tingkah laku kami sa puang berkenan ma atei ineh amah tu ma pelaksana katuluh, hala basa pada atini tingkah laku tidak berkenan ma calon mempelai barueh, kami atas nama sanggar atini laku beribu ampun dan maaf. Atini irulah keterbatasan kami sebagai murunsia. Atini mungkin die atini terlebih-lebih atini andri suasana, atini keadaan takam saat ini penuh kawan penyakit, ina pangaring, ina atini kala ayo takam rumbu Covid iru, mbu takam selalu nasa nabi kairu selalu takam atini berharap dan atini hawuang atini kala tara ang tagatura, ang taga ni palapa, yupe takam katuluh na asing tulang, asing putri umate.